Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go? Inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ga secret, kile kaŋ furo ni wane Infinix Hot 10 ra, mate kaŋ cine boro ga te k'a ka. Za sintina ni ma selleero wi. Da ni selleero wi, ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di wo, ya-cine iri ma hangan hala selleero ma tun. Ni go ga di mate kaŋ cine a go. Iri ma hin suuru. Mate kaŋ cine a go, iri ma cabe selleero ra. Iri ma si koy kaŋ ka, araŋ ma miila hala kile si a ra, iri na ka day no yaadin. Inshallah, sohõ araŋ ga hangan araŋ ma di a tunanta, araŋ ma di kaŋ kile go a ra. Zama mate kaŋ cine araŋ go ga di kila go a ra, ya-cine kulu kaŋ cine i ga te ga kila ka, sohõ ya-din ga kala da ni na formater. Yaadin ga, iri ga cabe ni se, Infinix Hot 10, mate kaŋ cine boro ga te k'a formater. Mate kaŋ cine ni go ga di, araŋ go ga di kila go a ra, ya-cine no go a ra. Diya, ka mo, ni ma bay kaŋ boro kulu kaŋ kande ni do selleero, ya-cine ni ma bay kaŋ bora koy, ni ma tabbatandi a kande ni se selleero wane, a wane carton. A ma kande ni se a wane carton, araŋ ga di carton ne, Infinix Hot 10. Araŋ go ga di carton. Hala ba boro ga sintin goyo, boro ma tabbatandi kaŋ bora kande ni se carton kaŋ a boŋ wane no, manti a koy kaŋ zay no. Araŋ go ga di carton no wo-din. Araŋ go ga di carton wala? Sohõ araŋ go ga di wala, selleero ne, kile go a ra, schéma no go a ra. Sohõ ya-cine, hala ba iri ga sintin goyo, iri ga selleero naanu, iri ma wi. Sohõ iri ma hin suuru, iri ma selleero naanu, hala a ma bu jina. Zama mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Iri ga ŋwaaray araŋ ga mo, da hunkuna ga ti ni channel ra kaayaŋ sintinay, ma naanu iri se subscribe, abonnement. Wo-din no ga naŋ iri mo, iri video kaŋ iri go ga te, iri mo ma du gaabi ka kande araŋ se video taji. Kaŋ manci ni kulu kaŋ daŋ iri ma furo iri wane video ra. Ok, madalla, mate kaŋ cine araŋ go ga di selleero ne ya-cine, sohõ iri ma selleero naanu ka wi. Araŋ go ga di, sohõ iri ma selleero wi. Da iri na selleero wi, sohõ no iri ma couverture ka, araŋ ma du ka di mate kaŋ iri go ga te. Iri ma couverture ka, araŋ ma du ka di mate kaŋ iri go ga te, araŋ go ga di selleero wala? Sohõ ya-cine, ma naanu tunandiyaŋo, nga nda volumo beena, ma saba ka ni naanu care banda, ni go ga di wala? Tunandiyaŋo ni ga naanu danga seconde fo cine, hala a ga te seconde fo, ma ye ka beena waasi-waasi ka naanu ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Da ni naanu ya-cine ma hangan kayna, ni ga di a kande ni se hantum ya-cine. Da a kande ni se hantumo din, ma hin suuru kayna, ma ye ka ni hinka saba ka naanu care banda, naŋ iri ma couverture daŋ, araŋ ma du ka di butoŋey. Mate kaŋ cine ni go ga di wo, ma ihinka, ma soobay ka ni sab-sab ka naanu care banda, volume beene wane, nga nda tunandiyaŋ wane. Kala ni ga di a kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ da a kande ni se mo haray ya-cine, ni ga candi ka kala ganda, ni ga di ganda, ganda, ni ga candi ka ganda, candi ka ganda, volume ganda wane, kala a ma ka nangu kaŋ i ga daŋ wiping data factory restoring. Ni ga di a da Ingile no ni selleero go. Ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ yaadin. Da ni na naanu, ma candi ka ne ganda, ni ga di factory data, ni ga di a wo cabe ni se ne ganda, formatting, wiping data formatting, ni go ga di a wala data wiping complete. A cabe ni se ka kubay no yaadin. Sohõ, ka cabe ni se ka kubay yaadin, ni ga ka neewo beene reboot system now, reboot system now, ma ka ma candi, koy a ma koy beene. Ni ga di ya-cine, a ga tun ya-cine. Sohõ, iri ma hangan hala a ma tun. Kaŋ go ga di, selleero ne a tun ya-cine. Iri ma hin suuru hala a ma tun. Iri ma hin suuru hala a ma tun. Iri ma hin suuru hala a ma tun. Kaŋ cine araŋ go ga di wo, selleero ne. To, masha Allah, selleero ne a tun ya-cine. Sohõ, za a tun ya-cine, a ga cabe ni se get start ne ganda hantum boobo, boobo din ni ga di, a ga cabe ni se get start. Ma naanu. Da ni naanu, ni ma fizagu ni wane ciina, ni wane laabo kaŋ ra ni go. Sohõ, iri wo Nigeria no, iri ga za Nigeria, iri ma koy next. Sohõ, da iri koy next, a ga kande iri wane simo, iri ma select sim kaŋ boŋ iri ga ce nd'a, wala sim kaŋ boŋ iri ga connection wo dake, iri ma fizagu simo kaŋ iri ga ba. Da iri fizagu sim kaŋ iri ga ba, iri ma ka ne haray next, hantum boobo din kaŋ araŋ go ga di next, araŋ ma candi ka noodin next, ka naanu next. Vidéo no wo go, go, go. Araŋ ma candi ka noodin next, araŋ ma naanu. Araŋ ma setting, araŋ ga di simay ra a ga daŋ nangu kaŋ boro wane connection, ceeyaŋo nda message, i kulu araŋ m'i naanu. Da araŋ n'i naanu ka ban, araŋ ma ka noodin next, nangu kaŋ a ga daŋ next, araŋ ma naanu yaadin. Nangu kaŋ day araŋ di, i na kurkuto daŋ ka windi wo. Da araŋ ban yaadin, da cellulaire fooyaŋ no ni ga di a ga cabe araŋ se noodin, ka a skip setting. Amma cellulaire fooyaŋ kande kaŋ araŋ ma daŋ araŋ wane wifi wo ka connect wala mobile data. Insha Allahu, ne no iri ga vidéo wane gaayi. Insha Allah, vidéo taji ga ka kaŋ iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine da a na boro no problème wane cine, boro ga te k'a hanse, boro ga te k'a skip. Amma wane wo, iri ga bay han fooyaŋ a ga kande ni se ya-cine, han fooyaŋ a si kande ni se. Da a kande ni se ya-cine, nangu kaŋ ni go ga di hayo ciray izo go, noodin hinne no ni ga naanu skip, a konda nin ni wane selleero ma setting, ma data daŋ. Da ni gonda Gmail account kaŋ ni ga daŋ a ra, ma daŋ, da ni sinda mo, ma skip. Insha Allah, iri ga bay kaŋ wo-din yaŋ ya, a mana to iri ma kande fahamandiyaŋ fo ka te araŋ se a boŋ, wo-din bora ba araŋ kulu ga a bay. Iri ma ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kala day nda araŋ kubay vidéo hinkanta ra, insha Allah.